Nampui su, Yowa Rangang, Menchong Kopu. Ting ting to ka hai ka Wangham, Gangura, GPC, hai pe tam le ku colleagues, WC General Secretary, Executive Members, President, Wancho Cultural Society, President, Wancho Student Union, President, Longding District Student Union, Secretary, ani, ilekha ma kue highlight koi kampa ma conference kam election highlight koi ayong le taile. Keme Wancho Council 2016 makhang ringpu ai, ileng oko nang manmai, mie sep le, mie sing le, singan tu tai pong te ya, panpa chong wang to, contact thika mok to, Gangura member to, le thain to le, keme, azu ta jang na le, zingha ni, zingha ni, zingha ni le ban to le, le zingpo, Wancho Council lau. Tem te ko den te ba, tingkho, tingkho. Wangham, pongwan wang tai hu le, noksa wang ju tai le, wang su pa pan ki ting, ting ju tai le, ko le, kem concept pe le ngo pu yang thai ba. Zu ya nokjang yang buk thai ba, rusa e nokjang ya zu nya buk ngo bai le. Longkhau ya rasa yang buk thai ba, ni nang longkhau ya rasa nya buk bai, ku phai nang tem che tai, le lam lam le. Assam nya rusa, ni pho la chet tu, ni pho hong tu. 2010 ma, thong yan ma ya hap la le, kunau chen jang pu, wang san, wang su, wang sao sa, wang jen, ta jem, chi, so ya, yan jang hap chi. Oja, Wancho nu zikai cha. Anjing koi question to tik pu. Pongso waham zik pu ya. Nyanu waham zik pu ya. Chanu, nyanu waham zik pu ya. Singana pong pu ya, anam yo pin tempang le chang pu le. Phum tok te pong la to nga chu zikai cha. Oba Gangura, Ninu Gangura rik pu ya. Kamo Gangura rik pu ya. Ko le kue laula ta kam chang ho. Te me ya, chi abuk ngola bai le. Sanyo ya, nok te la ho buk le. Hai pe sanyo ya nok te la ho abuk puta. Chanu cha sa buk le. Chanu cha sa buk ko le, chanu cha sa buk ngok ta, kom bim ban. Kema hale ma, jurisdiction tong le. Mai le, man ma kum chang ko le. Ai, ya, keme Wancho Council ding ha. Tele tele chang ko le, ya, jongpong ma jong ngang le, wanan to le, keme le, formation hi po. Ham jang ham. La le ke Wancho nu. Haram to pongwan wangting, chongwang pa dang detang. Oba government appointment Gangura nang mot nang sat pang, panchayat member pa nang mo wa namang, nang khong lapang, jingkem cha ho, nang to bong, nang to sunang, nang o nang khambang, jingpu. Iya tuta reciprocal, asam kama, apa ya lai ke tuta tika. Iya tingha ken. Ku Wancho Council President. Tingkho to chat ko le ku, oba tingkho waham e chi phang ma, chanu wangam apong le ku lengo. Ku tingkho Gangura andar ma, ku chi andar ma, ku mi san tu tang ngo ku. Tingkho to, oja tuta, coordinator ngopoi, ku ST certificate to chu, haja coordinator he, haja Gangura e. Haya member te, haya waham me sign koi la le la pu ku chu. Ku Wancho Council President jang le, oba ba EC DC jang le le, ma lai lai le, ma to certificate sign koi la le, oba chu man la to. Ke tun ke tai ho. Ada le kue, specially song ni kem waham wa pon to le lai, tu ta na hai de. Ani chihak la le, chiatat ke khanak ke, tem le ban pu khoi, tem le jang pu khoi le, tik ko le haya man chang ai. Ada me point ali pha le. Ko le ko jaga, jega am le to se le man te, nte ko le themba ani ku outgoing president, orang president e jawab dari la ko le, thank you cho ham lam. Orang executive member we, ele tela le ban la le la nang ke cho ham lam. Chang le. Ani ya, Council a dissolve vanlam ma, ya government vanlam ma jingku keme, government vanlam cha abut le taite, ya kama abut le taite kema. Ko le tuta ke misunderstanding ngan le ngoke, chief, han to le council, te kema keme ya wording ma sam le. Chief mane lamjun mi, mane Chief Council of Minister na lamjun pang yakpu, taichong pang chief le. Chief le wangsu pa churai, wang lo di churai, ma ting ho tong, ma ting ting tong po. Pongwan wang lan lan ne rai men chang, nang noksa pan lao le wangsu pa yang dan thai chu chi chu chief na pu lamjun pa le ra bai. Hai to le council thai kya, je democratic form chang, council thai kya, council of minister, jine ma chief minister, executive engineer, chief engineer, chief coordinator, chief editor, mane mo thau dan kha ma atun keng ya. Ko lo kem ting to waham mang atun. Keme waham mi ani ami ke raja e di understanding ma yang balaman nai le chief le man bang ho tirak Frontier time to waham waham le ra bang bu. Ami NEFA time ma history to hu ko. Ke e raja e kemha ma APO, PO, temling political officer ngon to le, kemphai anam le moksan to le. Temle nyak ko le mai he le che jing le, chief le, ke e raja e. Chi time ma khanti, aman le to. History chi wan ham le, apom le yang wan thai pi, lama tuk mang to. Chongwang lo wang ham, aram ang chuo. Tata jau hai kining na, tata chang ni mon kining na chang mang chuo. Wancho Council ringtan, naudam chang pu. Keme school admission ma ko, nau yang chang ba zang zok ngoi na. Keme, nau yang chang ba zang zok dau, obi, o school ta joi keme, secondary ta paung cha, high secondary college ta paung cha. Hosang marai kemang, hoba manyem kemang. Atha keme tan tan, tan tan le, vanchoi tuku tan lang ke o. Sompha ning le chitan tan lai, phai ke bu e. Somnai ning le chitan tan lai, phai ke bu e. Athai kha ma ngo nga chon ma ka athai ngo pu, sa ngo pu. Sa ngo kre le, apa ngo pu, adu ngo pu. Haram phai te le, ikha ma bi khon ta ngo la ka to yang la thene kim na ahe, alai, ko le adu ngo kre le ko me, executive committee e, adu ngo. Adu la pang, adu la o le haram ka pha kre le adu ngo pu. Kula athah pia pha na mai, te ka ka men chang ho ni nyo wan dai le. Haram e, rang le pha ke point na li. Kurong ma, haram reservation type ma na le kul haya reservation type a, mana su, tem the ko le the ba, tem thong rang ke tai pu. Ham jang ham, chongwang ham bu. Haram ma tun lang ngo ka jau. Haram ang tentong tong som ke sejuan le chum thai. Tap som masa le ngo ke, tap pe masa le chum thai. Wan chok kan se le, thai ju ta thai. Jing ju ta ring. Haya ke me ajut sa, ajut la la ma. Nang lo no to thai le ma ka nang, nang la mi, nang status na. Nang lo no to nang aja le pa nang, nang ting la mi, nang personal problem. Ka nang bele che thai man. Awai chu ma an le ti, ni thai yang wa. O ting wa tu chu. Kem aja wa phang ke ting ko chum te yang wa. Ko le, achot chot le, ma chu ma an po. Ami noknu noknu ang sai ko ne ke noksa nang ma kap ko ba. Noksa nang amat ko ba. Kom tu chop jet ne chop ko ne ke kam ma dam. Janu e ko chat ting sai sa ko thai bu man. Ko le chop ko le chu ma ting ting to. Ku sa sa. Ku sa sa. Ani ko jun le tai ko, pha jun le tai ko. Ko le abatang ke ta tai yo. Ham dang ham, chongwang ham bu, awa wa e politicalize ko yang, ma dum benefit tang, hanam pe amat tang thai ke changa, hanam pe adik tang thai ke changa le, MLA to lai ma, ato ma phat wa le, ato phan la mau, ato sai la mau, sai dua kam chang, sai dua kam chang, awai ma political interest ma wan la le lege to apom la mau, harang tham chu tele tele qualification hai ke bu tai bu. Tele tele leng chang ba tamai tamai lam la tang ka wan lam ma. Rai le qualified chetai ko nang ami pong ka bang ham bu. Kong tui khui sok le, jalik lang le, khothop athop le le, jasi kalui ke bang ham nang, menta yang ya, ata nang. Amne samne le, azut leban hami, nang pan nu phaya, ata ta society phai chu. Wancho amang chu, waham to chai lai ke chu, talai, wa wa chu. Wangsu wangsa to, chai lai ke chu, talai. Hasa ka pai, hasa ka pai, noktak nokram sang ka. Awa ba yang tai. Tengthai ko le. Waham aman la le omang ke. Waham chani la le omang. Qualify yang hoi thenang. Waham ba nang chu BA, MA ba kulai le ke thenang de ba president mata lai le theke te de cha. Ani kem bai lom nang pang han pang open yang ya. Wang dau sam sam ta lai o, pan pan lai o, le wan lam yang zing yang zing. Hayama committee thai ko, drafting committee, bylaw committee thai ko. Hale na manzing yang we. Hanto le ruma, keme article number 27 ma, wang ham, executive member, regular member ho le, ex officio le, room ke bylaw ma apa de bo. Haya ngani phan ke ma me nganai. Ya hodang ma mentai ke. Iruma azam mani ma review kori pu. Last 27 tarik ma review kori la ke pu. Hairuma, tem deletion kori poi, tem addition kori poi jabu. Mai le khama clear cut le minutes ma chu tai le, bylaw ma chu tai le, le apat de forum ang tuo. Ko le, ani somnai kukhi under ma executive member. May 24 ma khange, common power mantai. Kuchu ani council conference chairman cum president. President cum conference chairman le menchang. Address conference chairman chang kukua. Hape mati president hai. Atha ulta hoina. Chu kamla ya hua. President man, president, chilam lam chang pu president nang full exercise kori ko lam. Kole 4 tarik ma khange ya dissolve koina. Jene ba code of conduct keme election hui ma neta ba hali chu ta mok ta hali chu ta sa ta o sanction pani chu bon pu ta le code of conduct le nyak le ni ya ta ga cha keme ya code of conduct ma ta le ko ma. Jodi tuku tamta haramong to ma ke tak te yang tai the ba ja keme haram chu Wancho Council WhatsApp ma tai ku WhatsApp group ma. Kula hapong haram me place ni to chikori kem open discussion hoi na. Ba hapong ta hai le committee thai ka to na ma hayani meeting mo hi ta, hayani bane ta, hani sai ta, hani ma pai ta ko le hayani de bam che hai. Ko ya nang intention ni sat ku kurong manang kom committee rong manang. Khangkak le, chaphai le, le thepong nang kanak to khang ma bum lai ko mi. Chapak le thepa cha ma ikham dak pi nang tu bum ko mi ko le chapak le thepong chak ma rui chat. Khangkak le thepong khang ma rui le chat kining le. Ke mancho, oma wan la bu. Rere ta tu case ko awan ngol ta ani Wancho Council election ta kori le. Ya APWWS, Arunachal Pradesh Women Society, Welfare Society, Arunachal Pradesh Women, Longding Branch. Tiam thai ko le, tiam thai ko le, Wancho Council le. Wancho nu agen ba jo ko ringo. Yak tu tani. Saula ba, ucha kapang kai. Tajam. Wancho Council na. Ko huwi jo kapang ko. Kim thele le ko ngarang. Hare me, tuita le thaiba, single le yang thaiba, officer chu, rangan rok, kuchu, ku pocket kham bok pu. Zang zang, ku ba dam le mok ku chu hom pocket kham bok pu. Awa, department ma, hai ku jobsti sai le ta la atat cha. Awa, officer ma, hanam ma, ju le la da cha, government employee bu mu chu. Dukan boyap to sai le la atat da cha. Mong sap la le mong ngo po. Thankhuma longdan la la mong ngo po. Single le thepong mati, single ke to uthar kori ngapai ko mi. Tuita le thepong mati, tuita ke kai ko hai hai mi, wan jonu. Wah. Nak phai to chama be, nausa ham nge chiko le ma ya wan jonu ke ma ha ban ko jangan ni. Mong ma pong abi, ya council ma sukha le ka se de le ko ko janga ta te buka. Ya ka ko ka to. Ani Wancho nu mingkan mali pan po. Wancho Council ni phone ma to kha ta phone po, kha ta phone po le mana ka ho. Wancho Council phone kori ke India ko mena ban to. India ro phai rang man pu ko. Naga ro phai rang man pu ko me. Naga je India ni jang man ke ma ko hak pu. Kwani je ngai pha ko. Ngani ku successor chu le mong ka. Man mok lam dai te wan juan tong man me. New committee member na me chu. Otu ku tuita lang thai hai ka dai ko le ke me. Nyem nga ma nyem riang ma rak ba pan. Phajak ma tai ba ko ma tai pong wai sikha le wan bu ya, Wancho nu. Apa ko thang nak kedai ke ma. Phami ai lata. Khampo ya ti, jip jo jip. Army hai lata. Khampo ya ti, jip jo jip. Ani haya cordial relation ring da ko. Haya kem case gil. Ji credit chu ari te le. King chu nam phui su. Thank you, thank you. Ata phai, ata phai, rawan, rawan la le ko me. Pi sapai ko. Julam ke ma ala le man thai chok. Julam ke man ma ho. Atha ju ju ngoi, atha julam ngoi kue. Wancho Council ne bon do re ko le promise kori ke man chang ho chu. Ipong la wan puya ke me. Knowledge ipong ve tai puya. BA pass ke ya, hanu rong ko tai pa puya. Lo ano ke hanpa arrest kori ano puya. Hanu arrest kori ano puya. Ai, Wancho nu. Hana ma to ku vau vau le. Tun ma sap le jo bai. Mong sap le gung. Itu ko mok ke me mok na le jisai le mi hi. Yong wan. Nok ku nok ka hai ke Wancho pak mai ke Wancho Council le. Sompa. Te tong ma khang sa da wa yang thai ba thai pha. Khang sa da wa ta na me le. Kaisa mai di thongtang kaitan ke tu ti hosak ko ko mi. Hatong ma labu thok ko mi. Na jak nang na pu. Oja. Kem na Wancho na ko na chia ban. Iya ban mai Wancho nu. Ani kap le nang. Ile, ile ban ja. Ibo ma ban ja Wancho nu. Thanjak manjak le, mi kha to na thanjak manjak se le, aham ngo ko. Haman tu Wancho mai kuang. Tem sa tem la le, tem nok tem sa la le, chok man la pu le tem ok ya. Kuan tu yu la. Kanu jum tai. Rang lo jum mai jum tai. Haram yang mu thai ba phau ka tu ku ni mun ka. Ko tong tong lim sok. Ku ya le chak lam tam ba. Khanak ko tong tong tu ja te ngo ko mai ti ko chok lem ban. Ha te te ma mong ma ka khan no ku ni yo. Ate Wancho tho adai Wancho tho jam mai Wancho ma ai le hing le tin to le. Ajung ajang le mong mo yo. Tem kap tem lo le honai sa ding la le mok ke menchang. Ko le Namphui su, zong na ta yang mok ke chu, ma na mok ke chu, welcome. Longbun a chang ku, ku ya nang ngoi. Nang longbun, ku chang. Ku he le ten to le ku he hot jok kori ku. Ma ke chu lai yo, mai ke chu lai yo. Wancho ha tok ma. Long ma bun ko ti chang na ba chang ko ku le ku he ya, ku he le jok la ba mo. Mai ke chu welcome, ma ke chu welcome. Hako le, hapkai le ta leo, hapkai le ta leo. Khanak nuk hi jo, khanak thak hi ram, man ngui man ngui le thawe o, ngui ke o. Ai, ai, ai le yang thai ba, apai ke o. Nong nu ta ngau, nya nu ta mu, le ta pan le tai ko. Ko ba pan ma an wang ban le kutun tun khang e, man ka, Wancho Council member e, ya rang man man ho. Hako chu, hako chu. Haram rangwan, next new coming committee, ba kuju ex officio ngawai, keme tam me ngon to le, ile la, ile sa, ile chakha le, haram chu haram mong te dan bu, keme thungan to le hechu, ta ta ko chu, wanai receive kori do, haram point ha, ko le pangwe accept kori ai ba, pong le kap do ba, haram point pangwe la ang ke le, wada kori ke menchang, kintu, discuss kori hai yo, haram na chu ayang la le pha teng chu. Kem amne samne le khangpo ngahong le ban ko ti solution hui ai. Rai la ja atha ani nomination ko ka president, secretary, tata ko chu tata pu haram adi khang ke ani ka pang ke chang teng pu. Ya point chi alak le keme discuss kori le papa. Le keme drugs ate ya. Manchon. Tema mati kul kema drugs atu kapana. Ma ai le, bele ma apa kema. Ma chi to bele pau ku. Mole sasa semok semai cema ke jito, hamat ko le, lamai to hamat ko le, kempi, lama to hamat ngenau. Manchonu, mating ma to, chonggang pam. Jehung lamau, jasam lamau, gangbura, gangyang lamau, panchayat member, menok sasang ke konten thikan lan lam tama, tingkho akha pak chiti kan ko mau. Gangbura baham phai rangun mo chia pangan ko mau. Thonglong ning le anam ram ben ko ti, tingkho mai ngo ke chak. Rai le, member gangbura baham le ke me, baham member gangbura le. Thui le tun ma, mukhos to, hui le ngo le tai po. Khlap kani sala le, mahai mau. Chimai sai le wei, mo pana ke mang ya, ke ma tan ngo tai kuti, kap ngo tai, leo ngo tai, atan ngo tai. Ko le yening le, ma ke mo to to. Ache pa ko mai se le, te le tai ko. Wancho Council le, irung ke kame, Longding ma tuta, kem, lingnu painu, yali yala kem, akui mai ba, museum ang, zingang tuta, Honorable CM Pema Khandu chutang makhang e, kem MLA hom asun arun to le. Tuta sanction pha te ko, kem Longding ma jing ngo. Haya jingang ke tai ko. Kom e chu kom time ma atiku we mok chak pu. Hakha ma kem e ya tuta concept ija ki. Kue ya te la tak pu. Ba kom ti me ya te la tak pu. Ai, ori ha thai, Khonsa toka, chua dadam la ho to ke me, khit, kohom sakang, teli sakang, Dimapur toka, le, Wanchora puna manamat se, le, kema, hale phattai kwa. Kula tha Longding me yang ning ba, ke me, Sale Emporium. Ke me, zingan to la kha ma bab dan ko thang, ha kha ang ke, Emporium me sak thamai. Tuta minimum rate ma ko ko keme, hale soli ai. Keme museum ma kham ma khang la anto le, watok ma mai ma pai le kham ma tham mai watok wa sa ma kap le keme kham ma thong put da sa kap le. Ma ding ding to tem music ang tem la noi poi, champa ang tem la noi poi, hap jan ang tem la noi poi, he bostu keme ma da nai. Tourist hai ke nang nang. Ani tourist circuit Wancho Council e ami interim committee ma taipong e, abo bolam bui taipong e, Governor Wangkeruma ma place koripu, hai to kome follow up koripu, chale ya honorable Homaram e tamne memorandum ko to lekem hama tourism apai do ko, hai ni ke diploma mi ban hai, kem kem hai mo ta ban pha, yongan. Ting ting to khanai. Awa wa tourist hai ka to namim phit kon ko ma, chakho kon ko ma, kama kan ko ma, gari to long thu pan ko ma. Manchonu. Chua trade international hat khuli ha le CM pha pong. Honorable Rajya Sabha MP pha pong. Kem Eastern MP pha pong. Trade and Commerce Director pha pong le hatuku le le to do po ya ani hai ke newcomer executive pe ya follow up koi lao. Hatuku paper presentation hatuku pau le tai ku. Keme Wakka ma border hat khuli ha. Nde ko de kama ikama border hat jang khuli ba kem hatuku. Ani Wakka ma, Wakka to oba ju haban sakla ko le mensa kai ni, manchonu, sang mi tai cha. Chakang hu. Sang ja kin ting ma, puja kai le laka tai cha. Kanubari to hang le ta sen nang, Kanubari to haban to na, le le po nang ka ko bele bele. Kanu to hang le ni. Na? Le le po nang ta chua. Wakka ki to haban hang le ta. Uk chumlan. Asa kama border hat jang dap ngani international market jang bohi ba. Wakka to ke ban pa te jan nangang kue kha to dong le haban sakang le Wakka nok lamang ka. Chongkho nok lamang ka. Khanu lamang ka. Chokkho lamang ka. Haban ja future to ko, Wancho future to. Nak phai to tabe. Process koi to doko, kaya tak dano. Hatong bele theba ku rakana le kue Wancho Council pe tok nong lam ngo, kuang tikhai, kua ke sasa kujo apong pa. Hatuku ban le tai ko. Wancho Council, WSU, representation ko to le kemang department tuta ArSRLM, Arunachal Rural Livelihood, State Livelihood Mission. Aja department launch kori da ko. Ko le MLA thak temok pula ka kem jam jam wan, minister thak temok pula ka kem jam. Kome representation ko pu, MLA minister hama pong pu, hom malik, hom district malik aram tai ko le. Ai lakli jang ko, final authority home kori ko. Home grant kori ko le, ani kemang ArSRLM launch hui da ko. Kemnau sam ngani, tai chu tai hua, nap chu nap na sakuri ma chu atha chu napan ka hema. Mai ma le absorb hui ka chang pu. Job. Mane hajama sakuri ka pang ko lam tai ko. Tang le mencha ho. MLA thak to la le mok kang kam chang, ZPM thak to la le mok kang kam chang ko le tuta community phan mai kan pang ma mok kang ka chang pu. Kem tuta apex body chang pu. Malam malam to jia but le keme gari solai keme selui dai ko ya kama pai kema. Traffic rule ma yang solai gari ongai jum thut. Traffic rule ma chi solai gari khit khop khit khop khit khop tu tai. Case restart hoye gari amai problem lai ngoi. Nang police nora kem chang. Kanun ma khang e chachi chachi le nongchi le azup le leng kata lai kema nong khang leng kata le aham ngok le gari hale mai ngok kem society chu pani wang chu hale ngoi society chu hale ngoi. Mado si do le thai ke manchang. Kome mok ke, kome sa ke, kome ban ke. Atha chu kem Chilo no to, tuta chong akele ku Dibrugarh meeting mak to dua. Chilo no to TCL area ma incentive phang bele chang he leke rangwan tuta taile. Ngani kujaga ma jong khanak ba Wancho Council Committee, tuta Nagaland ne, India government ne, Arunachal le, Nokte, Tangsa, Tutsa, Olo, Phaumi, obi faction te poi pangwa wan de ko, Wancho Council ding de wa le. Wancho Council amal lamo. Songi chu central team bang ka phai. Haram me tem la se te poi, haram no no to Wala nau ki le kapha ka to khak le akendo bu song ni chon chon le ya me le ma. Ke tin tarik ma kem function ya soli ke kha to ta to ni kwa. Haya to ma sompha le nyak te menchang. Wancho Council President le nyak bu. Ngani Wancho Council President nyak ka ru ma. Te mo wanang te bu sila ban le. Chi hamam le, kapli kap, chikap, atat li chi atat le, Wancho nu, gangna khadu lina de lamo, mi kap, pakam chikap. Ani kem, ami bai, Ninu ma, 1875 to British dong ke, phai mok hasal chang bani nang, kem nang Singapore chang se, Hong Kong chang se. Chang le, kem nau mai le, chong ni lai tu lai. Haya tu chuka le. University ma Wancho Council depend hui hai witness korean te kole hatu chuka le. Rajiv Gandhi University ma Itanagar. Haya duta ipipi nok na chinyak to angrai le particular Ninu sanyo nyakpu hato witness korean Wancho Council nyakpu. Kem atu ko achan la bat ko yate la tak cha keme mai ke man nok chang cha. Yan to duta ko taka se dele. Keme head hunter, head hunter thele. Obalang ke head hunter mo mai mo. Nyau nu ni, Ninu ya cha sanyong nyak so bai. Mama jat lang le ho me. Kem head hunter jang tarang thanra. Wancho nu pak ka pe. Nyau nu, Zu nu, Wo nu, Zu nu, Zu sa, na, pamau, sang ma kha pau ke yang kyak then hotai nau, ke me ta ta hotai nau lang to le head hunter leo. Head hunter le ta ka ye wo ta mat ta. Thanza. Kem sang ma khang e phan ke hotai do jang pu. Pang wa ya. Kem ye ja ja ma nyau nu wa ham ma ko la lai le la tan le. Ko le history jo aban la, kem history Wancho history bi jani bola. Kem yo ha to ka he ke, kem le chang ke, nok te jong wa he, nok no li wa he. Man do wa le kalem lo chu ta thui. Man do wa le silent lo chu ta thui. History chu awan ke bot. History chu wan ba, Wancho nu solai man tho ko. History ma wan dia ke chu e la. E ke mot. E ko ta wan nai ba. Ko le ku rari la wan ne te kem cha. Rari le sing ne te kem cha. Rai le. Ku sai ku ka ta tang khanak. Nong nok to ke ting ting to ke khong le nak ngoi ba le te ke. Kem concept tem le he yang thai ju ija atha ju. Hom compromise man hui tua candidate ali de le. Kem expectation English ma. Ni expectation. Ngani tu mui kola. Hamni ti feeling ke ti. Tente ko le Wancho nu oma ha dai pu. Mi nok nyak da ko, Konyak Union President hai na, hom ban nanda hai le. TCL people from guest of honor nyak da ko, hom achat hai le. Wancho leta leta Longding na ri chong na ta na. Longding district develop hui na la ta le. Hui chu hui le ni. District ka phai ma. Hui po. Hako le, mi ngui le tai de. Mi tun tho to kem soki na cha pik lang chang ti. Yamo ban ngop ya le cha tan de ho. Wancho Council cha ni men chan, hare me ta te, som nai, som pha ni atun ke cha ni la chan na le ta te. Aja men chan. Nok cha ni ke, Wancho cha ni la cha te. Chang hai ho, aja le chang hai ho, nganap le chang hai ho le. Ngani nang, kem nang, conference la le le ba. Alui te kha to nang kem nang misi ram na chibai ngok ke ngani. Awai, phalan lajong ma laka me chemai ke na. Tata lo itu chu aban 12 baji tu ko chu kem na aja ban se. Aja ka se. Ako registration kori la na le chik chok chik chok gari tai ko pa kama. Kalia gari chitai le chapai ku. Gari tai kama chapai to pau ku. Kem concept ongai clear hoila hai. Chitai ko nang chemai. Tai ko nang chemai. Use kori man ma ke. Purpose to use kori le na ya. Ke me ja ortho chiting ko le ja subject chiting ko le ma ku ke. Ma tha na jau le, ma wa na lai, hai le. Ni Wancho Council ti yang hai nang, kana nang ti Wancho Council nang ti. Wis Wancho Council. Ku ti o nang ti o. Penam ti chak ti le yang hai nang, ya nong ti chak, he ka ti chak ti lang hai ba nang tam lo lo wai, ku tam lo lo wai. Dai le. Ata, ma hai ka mai ma ka chu, mai le mo kai mai le sa, ya tu le bai lo ma, jing ka, aja ring ke bo bo ma man jing pu o le, chau sat dang man chang ho. Hai ma nga nang chu, patui bai bai to, amendment kori le pang ka, chawan nu bai bai da la pang ka wal namba. Chongui kama, chole lepu, wangui kama, tampulo tu tama keme, chongui kama, genji, t-shirt ponglang opu, wangui kama, jacket, inner, haman nyak kanyi kanyi, dempang nyak ketai pole, annam solang opu, tampulo ne tu tabai. Cho phai phai ta lappu, wa phai phai ta lappu. Kema. Khanak nu, chawan nu, Wancho nu, tampulo nu kanyi tu tabai. Changcha, hai te la tak hayo. Mi chu nang lai lai ke ho. Ku chu nang lai lai ke ho. Khanak ke Wancho ka ma shortcut ma, ma pho, mi ma yang la, le thai kya. Ku bru yan man ning le. Ngau raja, Wancho nu, long to rap le bo bo le, jo je le tia tung ke ko me bru yan man le nyak le. Ko le kumang ma ye em kap le. Mchang o, mchang o, ye na mokli bostu o le, kuju, ya te le kap. Tuta goal, tuta target, fit kori kap. Ye na mokli we changa, ye nang thampli we changa le. Wancho property ho, Wancho Council. Au va ku jum chang ho. Wa pan ku wang ku jum chang ho. Chong wang am nang tu ju ta kap. Pan bru tu ju ta kap. Senior citizen tu ju ta po. Gang bura nang de tang thak jum chang. Member pa nang